Semtirnak bung 11, Babel lungdawl, caang 1 ihsin caang 9 tiang. Hlanah cun leilung tlun mi hmuahhmuah in ṭong phunkhat lawng an nei ih, ṭongfang bangrep an hmang. Nisuahnak lamah an vai ih, Babilonia nelrawn an thleng ih, cutawkah khua an toh. Cutikah, “Ra hnik uh, phahhleih, ukhe ti kan kawhmi tuah in meisa ah rawh uhsi,” tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cutiin inn saknak ah tlakrawh an nei ih, a ernak ah ṭhung an tuah. Cuṭheh in, “Ra uh, kan hrangah khawpi kan tuah pei ih, van dai in lungdawl kan tuah pei. Kanmah ih hrangah hmin nei ve seh, cule leilung khuazakip ah darhdai loin kan um ding a si,” tiah an ti aw. Cutikah milai ih an tuahmi khawpi le lungdawl zoh dingah Bawipa cu a rung ih, “Zoh hnik uh, hi pawl hi an zate in miphun phunkhat an si ih, ṭong pakhat an hmang. An tuahmi hi thil tuah an tummi a hramthawhnak lawng a si lai. A rei hlanah tuah an duhmi hmuahhmuah an tuah suak thei ding. Curuangah kan vung feh pei ih, pakhat le pakhat an aan cing aw lo dingin an ṭong kan cokrawi thluh pei,” tiah a ti. Cutiin Bawipa in milai pawl cu leilung khuazakip ah a ṭhek darh thluh ih, khawpi cu an sak ṭheh suak lo. A cuih khawpi cu Babel tiah an ti. Ziangahtile cutawkah milai ih ṭong cu Bawipa in a cokrawi sak thluh ih, leilung tlun khuazakip ah a ṭhek darh thluh hai a si. Shem ih tesinfa pawl, caang 10 ihsin caang 26 tiang. Shem ih tesinfa cu a hnuailam pawl hi an si. Tilik a tlun hnu kum 2 ah Shem cu kum 100 a ti ih, fapa pakhat, Arpashad a nei. Cuih hnuah kum 500 a nung ih, fapa dang le fanu dang khal a nei. Arpashad cu kum 35 a si tikah fapa Shelah a nei. Cuih hnuah kum 403 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Shelah cu kum 30 a kim tikah fapa Eber a nei. Cuih hnuah kum 403 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Cun Eber cu kum 34 a si tikah fapa Peleg a nei. Cuih hnuah kum 430 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Peleg cu kum 30 a si tikah fapa Reu a nei. Cuih hnuah kum 209 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Reu cu kum 32 a si tikah fapa Serug a nei. Cuih hnuah kum 207 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Serug cu kum 30 a si tikah fapa Nahor a nei. Cuih hnuah kum 200 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Nahor cu kum 29 a si tikah fapa Terah a nei. Cuih hnuah kum 119 a nung ih, fapa dang le fanu dang tla a nei. Cule Terah cu kum 70 a si tikah fapa pathum, Abram, Nahor le Haran a nei hai. Terah ih tesinfa pawl. Terah ih tesinfa pawl cu Abram, Nahor le Haran an si. Haran cu Lot ih pa a si. Haran cu a pa Terah a nun lai ah Khaldia ram a suahnak Ur khua ah a thi. Cun Abram in Sarai a ṭhit ih, Nahor in Haran ih fanu Milkah a ṭhit. Haran cu Iskah ih pa khal a si. Sarai cu fate a nei lo, ziangahtile nucing a si. Cule Terah cun a fapa Abram le a fasuan Haran ih fa Lot le Abram ih nupi Sarai cu a lak hai ih, Kanaan ram feh dingah Khaldia ram Ur khua ah cun a pok. Asinan Haran khua tiang an feh ih, cutawkah cun umhmun an khuar. Terah cu kum 205 a si tikah Haran khua ah cun a thi ta.